حوالے چہ ما گیش گپ و حال کنیں، مئے گونا تجزیہ کار سید علی شاہ صاحب گوں ما گپ و حال کنیں گے۔ السلام علیکم علی شاہ صاحب۔ وعلیکم السلام۔ علی شاہ صاحب، بتائیے گا کہ بلوچستان اسمبلی میں کل جو قرارداد پیش کی گئی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ شناختی کارڈ بنانے کے لیے یا اجرا کرنے کے لیے ڈی این اے ٹیسٹ لازمی قرار دیا گیا ہے، تو بتائیے گا کہ بلوچستان یہ جو شناختی کارڈ کے اجرا کے لیے ڈی این اے ٹیسٹ لازمی قرار دیا گیا ہے، تو آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی، یہ جو جرائم کی روک تھام ہے، اس کو کیسے کنٹرول کرنے میں مدد فراہم کر سکتی ہے؟ دیکھیں، یہ بہت اہم قرارداد ہے جو کل بلوچستان اسمبلی نے پاس کی ہے۔ بلوچستان اسمبلی کے رکن اسمبلی بشریٰ رند صاحبہ نے یہ قرارداد پیش کی بلوچستان اسمبلی کے اجلاس کے دوران، جس میں وفاقی حکومت اور نادرا، نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی، ان سے یہ مطالبہ کیا کہ چونکہ بلوچستان میں بہت بڑی تعداد میں غیر قانونی شناختی کارڈ بنے ہوئے ہیں، جو تارکین وطن ہیں، غیر ملکی ہیں، انہوں نے یہ شناختی کارڈ حاصل کیے ہیں، لہذا بلوچستان اسمبلی جو ہے نادرا سے اور وفاقی حکومت سے رابطہ کرے کہ آئندہ جس نے بھی شناختی کارڈ بنانا ہو تو اس کا ڈی این اے ٹیسٹ جو ہے وہ لازمی ہے۔ ڈی این اے ٹیسٹ لازمی کرنے سے پھر یہ ہوگا کہ آپ کے فیملی ٹری میں کوئی اور نہیں آ سکے گا۔ تو یہ اس پر اپوزیشن اور حکومتی ارکان جو تھے، انہوں نے بہت تفصیل سے بات کی اور بالآخر جو چیئر ہے، اسپیکر بلوچستان اسمبلی سردار بابر موسیٰ خیل نے اس قرارداد کو ایوان کے سامنے رکھ دیا، جسے ایوان نے متفقہ طور پر منظور کر لیا۔ اچھا علی شاہ صاحب، کیا سمجھتے ہیں آپ جی، یہ جو ٹیسٹ لازمی قرار دیا گیا ہے، یہ سوال تو بنتا ہے کہ یہ جو ٹیسٹ ہے وہ قیمتی ہے، یہ بلوچستان حکومت برداشت کرے گی جو خود سیلاب کی تباہ کاری ہے، سیلاب متاثرین جو اس وقت سردی کی شدت سے بے یار و مددگار پڑے ہوئے ہیں، وہ برداشت کرے گی یا عام عوام برداشت کرے گی؟ دیکھیں، یہ بالکل بجا ہے یہ سوال۔ ظاہر ہے ڈی این اے ٹیسٹ کا بھی جو بندوبست ہے وہ تو بلوچستان حکومت نے ہی کرنا ہے۔ یہاں کے لوگ تو غریب ہے، ابھی اگر وہ ایک شناختی کارڈ بنانے کے لیے 10 جو ہے لوگوں سے اس کی تصدیق کرا دے، 10 دستخط کرا دے اور ساتھ ہی پھر ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے بھی وہ چکر لگائیں تو میرے خیال میں یہ انصاف نہیں ہوگا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حکومت بلوچستان نے اگر یہ پاس کیا تو پھر حکومت بلوچستان کو یا بلوچستان اسمبلی کو اس کا بندوبست بھی کرنا چاہیے۔ بلوچستان میں غربت، بے روزگاری، بھوک و افلاس، اس کی شرح پاکستان کے دیگر صوبوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے۔ اب حکومت کو اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ شناختی کارڈ کے ساتھ ڈی این اے ٹیسٹ کو لازمی قرار دے رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈی این اے کا بندوبست پھر آپ کو صوبے کے 34 اضلاع میں کرنا چاہیے، تو لوگ تو سارے یہاں کوئٹہ بھاگ کے نہیں آ سکیں گے۔ یہ قرارداد پاس کرنا تو آسان ہے، لیکن اس کو عملی جامہ پہنانا جو ہے وہ بہت مشکل ہے۔ نادرا کے دفاتر تو تحصیل کے لیول پہ ہیں، ضلع کے لیول پہ ہیں۔ اس وقت سینکڑوں نادرا دفاتر بلوچستان میں کام کر رہے ہیں۔ اب یہاں پہ خواتین ہیں، مرد ہے، بزرگ، جو عمر رسیدہ افراد ہے اور انتہائی پسماندہ علاقوں میں رہ رہے ہیں۔ ظاہر ہے بلوچستان آدھا پاکستان ہے، یہاں پہ صحرا ہے، پہاڑ ہے، میدانی علاقے ہیں۔ اب وہاں سے لوگ 1900 کلومیٹر، 700 کلومیٹر سفر کر کے کوئٹہ آئیں گے ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے، میرے خیال میں یہ بہت زیادہ مشکل ہوگا ان کے لیے۔ بالکل، بالکل علی شاہ صاحب، آپ درست فرما رہے ہیں کہ بات کرنا بہت آسان ہے، لیکن عملی جامہ پہنانا بہت زیادہ مشکل ہے۔ بہت شکریہ وش نیوز کو ٹائم دینے کے لیے۔ سینئر تجزیہ کار سید علی شاہ صاحب مئے گونا گپ و حال کنیں گے۔ گپ و حال شما دلگوش کو چکے، یہ گوشت کہ استی بلوچستان کہ شرح غربت ای وہد استی درستا چا گیش بوتگ، بجائے کہ استی حکومت آ نیمگا بچاریتی، وہدی کہ مسائلانی گیش و گیواری نیمگا بروتی، اے بلوچستان واسطہ دگہ یک مسائل پیدا کنگیا۔ کہ ڈی این اے ٹیسٹ لازمی قرار دیگ بہ بیتی تو بلوچستان حکومت ء جو خزانہ ء آئی ء ہم یک مزنیں استے بارے روتی، چیا کہ بلوچستان ء فرانسک جو لیبارٹریاں آیانی استے ٹیسٹ ء ہچ وڑے سہولت ہم نیستی۔ اور دومی نیمگا اگاں ما بچاریں کہ بلوچستان ء استے باز اثرمند ء سیلاب متاثریناں کہ بلوچستان چونائیا ہم اود ء استے غربت ء شرح زیادہ بوتگ، بے روزگاری زیادہ بوتگ، نی چونکہ سیلاب اتکگ، سیلاب وت یک استے معیشت ء سر مزنیں بارے دور داتگ و شتگ، سیلاب ء تباہ کاریاں چی بلوچستان ء استے باز، یک دچکے لگتگ، لیکن دومی نیمگا مئے بلوچستان اسمبلی ء جو باسکاں آ استے قرارداد دیما آرگیاں کہ شناختی کارڈ ء اجریا ڈی این اے ٹیسٹ لازمی قرار دیگ بہ بیت۔